L'ansegnàn endètse eun mèinoù é lèi di Zip, si mèinoù dèi di lo non di mèinoù a sa drèita. Fé eun ézemplo. Zip. Valérie. Bien. I contréo, can di Zap, lo mèinoù dèi di lo non de si que l'et a sa gotse. Zap. Rémi. Bien. É can di Zip Zap, le dou mèinoù que son en face se dèyon tsandzé place. Zip Zap. Voilà, à vous de vous amuser. Ravaneun, comme l'on fé un peu de gavé di pastis, caille à bas pour le meurtre de la tortille, l'onze très soumise. Mais si presta montesime. Ravaneun, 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 baille à mettre ton cœur. Ravaneun, Ravaneun, a malheureuse princesse blonde, arbelier de bleu velours, ni trésor la pou senti. Usance de notre chanson, Ravaneun, comme l'on fé un peu de gavé di pastis, caille à bas pour le meurtre de la tortille, l'onze très soumise. Mais si presta montesime. Ravaneun, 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 baille à mettre ton cœur. Rei, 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 a Ravaneun, ta contà la conta, a no fèille, Gadeun é Pou, non infanta co d'un dragon. Usance de notre chanson, Ravaneun, comme l'on fé un peu de gavé di pastis, caille à bas pour le meurtre de la tortille, l'onze très soumise. Mais si presta montesime. Ravaneun, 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 baille à mettre ton cœur. Rinque vo, rinque vo, avouì la bouta magique puissante, a revê de pia sauvé, notre cher Ravaneun. Usance de notre chanson, Ravaneun, comme l'on fé un peu de gavé di pastis, caille à bas pour le meurtre de la tortille, l'onze très soumise. Mais si presta montesime. Ravaneun, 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 baille à mettre ton cœur. Ravaneun, comme l'on fé un peu de gavé di pastis, caille à bas pour le meurtre de la tortille, l'onze très soumise. Mais si presta montesime. Ravaneun, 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 baille à mettre ton cœur. Sole. Mèinoù, vo rapelade ioù sen arevoù avouì la conta lo cou passoù? Co eun cou, prouon a sovì Ravaneun. Si cou totse a Soufie, la bon-a bergie. Soufie, eunna dzoueunna de Perlo, pense eun bon momàn comme fie a tirì foua Ravaneun de la tò. Soufie eun baga sa fie a moddo: vardì le bitche é le drissì. La coutima s'occupe de fèye, de tseuvre, de vatse. Mi sette bitche son fran pa utile pe montì tanque i sondzon de la tò. N'aie maque eunna magnie. Eunna légenda diae que dessì lo Mon Crabon, entre Perlo é Arnà, restae eun dragon avouì de grousse ale, bon a vaoulì llouèn é vito. Faie renque lo acapì, lo portì bau é aprende a lèi pouyì dessì. É pèi Soufie l'a fi. Eun dzen dzo, Soufie se décide. Pouye dessì lo dragon, pren le bride é se lèvon de pe tera. Vaoulon i mènten de la valoù, tanque a la tò de Ravaneun. Semblae que to alae a moddo, mi to de crèp lo dragon iternèi, étchoù! Di seun na sorton dou grousse flamaye que beurlon lo tette de la tò. Avouì lo foua é lo feun, l'è pamì possiblo s'aprotchì de la tò é sovì Ravaneun. Disperaye, Soufie pou pa fie ren d'atro que tournì i mitcho, i mènten di veladzo. Fa jamì s'oubliì que le dragon creuton de flamme di na. Combien de fois on a cherché alors de libérer Ravaneun? Can tcha tri cou l'an prouà a sovì Ravaneun. Chi cerca questa volta di salvare Ravaneun? Si cou l'è Soufie, la bouna bergie, que tsertse de sovì Ravaneun. Pourquoi Sophie était convaincue de rejoindre Ravaneun? Perqué l'aruéa a volé su lo dragon. Pourquoi elle n'a pas atteint son but? Perqué lo dragon l'a hagnà de flamme su lo tette de la tor. Tu un tsang, un pèis, un tsano, tu un tsat, un cognano, tu na tsava de zejì, tu un canaro de pernì. Alò, na, me vouì un dragon, de sisse bèl, de sisse lon. Na, me vouì un dragon, de mètse de can di lo magon. Tu la reina di la si, tu na fèye se bibi, de zaveille leur de son, de renoille de bidon. Alò, na, me vouì un dragon, de sisse bèl, de sisse lon. Na, me vouì un dragon, de mètse de can di lo magon. Tu un reinard, un blanc lapin, un chevreuil, un trigadon, tu un zenta le massoula, tu lo vol de na payoula. Alò, na, me vouì un dragon, de sisse bèl, de sisse lon. Na, me vouì un dragon, de mètse de can di lo magon. Na, me vouì un dragon, de sisse bèl, de sisse lon. Na, me vouì un dragon, de mètse de can di lo magon. Mèinoù, deun le séance précédente n'en aprèi eun mouì de non di bitche. Salle que reston i mitcho avouì no, salle sarvadze é co salle fantasteuque. Fièn tchica d'odre. Quenta l'è la bitche que no acapèn a la bataille di reine? Vincent, te lo so? La vatse. Quenta l'è la bitche que grimpeuille su pe le montagne é que l'a de grousse, grousse corne? Sylvie? Lo tsamos? A de grousse, grousse corne. Lo boc. Lo boc. Quenta l'è la bitche avouì da tsambe pi queurte di z-atre? Eliseo. Lo dahu! Lo dahu! É quenta l'è la bitche que drumme su lo chofà to lo dzor? Valérie? Lo tsat! Lo tsat! Quenta l'è la bitche que l'a renque an corna dessu la tita? Vincent, lo so? L'unicorne. L'unicorne. Queunta l'è la bitche que riste dedeun an barma é l'è todzor malechà? Sylvie? L'ommo sarvadzo? Na, l'è po l'ommo sarvadzo, l'è an bitche. Lo? Lo gronzo! Lo gronzo! É queunta l'è salla bitche que can l'è contenta sopatte la cua? Eliseo, te lo so? L'è lo tseun, lo tseun. Lo tseun! Queunta l'è salla bitche que creutse de flamme di nou? Valérie, te lo so? Lo dragon! Lo dragon! Adesso, bambini, faremo il gioco di Sentchì di Dahu, il sentiero del Dahu. Dovrete, uno per volta, fare un percorso seguendo le impronte che trovate dei piedi e delle mani. Adesso vi facciamo vedere. Pia, pia, man. Pia, man, man. Pia, pia, man. Pia, man, man. Le pia, la man, le man, lo pia, lo pia, le man, la man, lo pia. Ouè! Bravo, Vincent! Mèinoù, sen arvó i djouà « Qui si dzo ». Pour jouer, il faut préparer un billet avec un dessin d'un animal fantastique ou d'un animal domestique ou bien un animal sauvage. On doit le mettre sur le dos de l'enfant. L'enfant qui a l'animal sur son dos doit poser des questions aux autres enfants qui peuvent répondre seulement oui ou non. L'enfant cherchera à deviner l'animal ou l'être fantastique qui est sur son dos. Bien évidemment, l'enfant qui a l'animal sur son dos ne doit pas savoir de quel animal il s'agit. Et on doit faire tout ça en patois. Le z-ale, na, na, na. La crita, na, na, na. Le corne, na, na, na. Lo nou, ouè, ouè, ouè. Lo nou, l'è de mé. Merci, mes amis, merci, petchoù, merci, petchoude, merci, mèinoù, maîtresses et maîtres, pe èi acoutó l'animachón di Concours Cerlogne 2021. La conta de Ravaneun fenèi po sé, comme fenèi po sé l'amour pe la noutra lenva, pe lo patoué. Se vo lamade itre un dragon, vo lamade resté dedeun la voutra barma, vo dèyade lamé la lenva de la voutra tèra, lo patoué. Se vidre Ravaneun é vo lamade la voutra tor, dèyade cougnitre la lenva de la noutra réjón, la Val d'Ousta. Lo patoué, continuade a lo prédjé, a no revire bientoù. Tanque! Ravaneun comme no fèren, pe te gavé di pastís, caille bas pe lo meur de la Tortigne, l'onze, trèze, misse. Mé si prèste a monté si meur. Ravaneun, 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 balya-mé ton tcha, un concours. Ravaneun comme no fèren, pe te gavé di pastís, caille bas pe lo meur de la Tortigne, l'onze, trèze, misse. Mé si prèste a monté si meur. Ravanan, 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 balla-me ton tchad, sofle.